Jonin amen rikani. Joninronki aká iki, mashi paboronin rikanrikanbainkin. Ja rikanrikankinronki aká iki, jonin amenres rikankin. Ixonbi jonin onanyamaresa iki. Onanyamaxonbi jonin jawen rika ninia iki. Niniabironki mashi kexares boá iki. Boax pikotai oinnaronki aká iki, ameman mapéinabainkin. Mapébainaitianki, ja rika ibon ninia iki. Niniaronki aká iki, jawen rika ras akanabainkin. Ja ras akanabainkinronki aká iki, rika kexa atibo bonkin. Jatian bonkinronki aká iki, rika kexa atibo chisha atiabainkin. Boaitian chibankinbironki, jawen ibon nokoyamaa iki. Nato imaa riki Evaristo López Manjiman yoia, San Francisco joni. Ramara matonki aká ninkákin ixon onanti kopí, nato yokábo en mato akai. Jaskarabo ninkatax noa shinanmeeti kopí. Jaweranoki jonin rikanrikanbaina iki? Jawereski jonin rikana iki? Jawe keskáaxonmein amen riki ixon onanna iki? Amemanki rika jawe keskáabaina iki?